السلام علیکم۔ سارے سرائیکی وسیب کوں سلام تھی ڳیا تے شادی دی مبارکباد وی تھی ڳئی۔ اساں ہیں وسیبی بندے۔ تہاکوں پتہ ہے، وستی اچ ہک بندہ ساݙا افسر لڳ ونڄے تاں اساں پورے پاکستان اچ آہدے ہیں، فلاݨا افسر میݙی وستی دا ہے۔ تے ماشاءاللہ ساݙے سرائیکی وسیب دے ہک نوجوان، قابل، ینگ، کنوارا بندہ، پیور اصلوں کنوارا بندہ، اوندی شادی تھئی ہے۔ جیڑھا میݙے نال ٻیٹھے، تساں ڄاݨدے وے، ایں دلہے دا ناں ہے قاضی عمر فاروق۔ ماشاءاللہ انہیں دی جیڑھی شادی تھئی ہے نا، دھوم دھڑکے نال تھئی ہے۔ تے اڄ میں ولیمہ ہی کیتے، میں 7,81,000 روپیہ کما کے ݙتی ٻیٹھا۔ میں آہداں نا، لکھاں روپے کماؤ، اڄ 7,81,000 کماتے ٻیٹھے۔ باقی شادی اساں کیتے سے دھوم دھام دے، تڑکے نال کیتی سے تے کڑکارے نال کیتی سے تے کھڑکار۔ سوشل میڈیا تے اس ڳالھوں اپلوڈ نہیں تھی سڳدی پئی، کیونکہ اڄ کل بندش ہے۔ لیکن ساݙے نوجوان دا ماشاءاللہ جیڑھا دھرنا ہے، او کامیاب تھی ڳئے۔ اتنا کامیاب تھئے، اساں مڑی وی گھن آئے ہیں، سو سمیت گھن آئے ہیں، تے منافع وی کماتے ٻیٹھے ہیں۔ اور اے واحد، میݙا ایویں تھیا ہا، ایندا ہی اونویں تھئے۔ کیویں تھئے؟ ݙو ولیمے تھئن خیر نال۔ ہندی کیڑھا علاقہ ہے سئیں؟ بھکر۔ کوٹلہ جام، کوٹلہ جام۔ بس قاضی ٻیٹھن سارے، تے بھکر، کوٹلہ جام بھکر۔ میں ہر ویلے ویڈیو اچ آہدا ہاں، لیہ بھکر، لیہ بھکر۔ فائنلی میں ونڄ کے ݙٹھے اور بھرا دی برات نال ونڄ کے ݙٹھے، اتھوں دے کوئی لوگ مٹھے، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ خالص مٹھے، ایویں سمجھو تساں کہیں نال الیندے ٻیٹھے وے، تو تساں کالا لڈو کھاندے ٻیٹھے وے، کیا آہدے نے، کوئی گلاب جامن کھاندے ٻیٹھے وے۔ بھکر دے سارے لوگ ایویں ہن، تہاݙے واسطے گلاب جامن۔ جتھاں ہی ملن نا، چک گھت چڑھائے، پتہ لڳے کہ رس گلے کو معافی کائنی۔ ماشاءاللہ، ٻہوں مٹھے ہن تے ٻہوں چنڳے ہن۔ اور انہیں دی مہربانی ہے کہ انہیں اپݨے جگر دا ٹکڑا، ہک ناز ساݙے بھرا کو ݙتے نے، کوئی عزت بخشے نے، اور اساں ہݨ گھن کے آئے ٻیٹھے ہیں دیرے۔ اڄ تریجھا ݙیہاڑا ہے، اساں ولیمہ کیتے سے اتھائیں۔ ہک ولیمہ اساں کیتے بھکر، اور بھکر بڑا چنڳا ہال ہا، مجمع ہا، بڑی رونق ہا۔ او بھکر دا میرج ہال ہے، اوندا ناں ہے تہذیب۔ تہذیب ہے؟ تہذیب، ہاں، تہذیب۔ سوری، تہذیب۔ تہذیب میرج ہال ہے، اتھاں شادی کھڑکائی ہے سے۔ جھمر تے ڈیک تے اتھاں ہک خطبہ تھیندا پیا ہا، او تو بڑی مزے دی کم دی ڳالھ ہے۔ خطبہ تھیندا پیا اتھاں، کیڑھا خطبہ ہے، یاد ہے؟ نکاح دا خطبہ۔ جی۔ مولوی صاحب سپیکر تے آ تے ٻیٹھے ہن۔ ایویں سݨے میں نا، ایویں کوئی اندروں نورانیت پیدا تھئی ہے، اتنا کوئی اندروں جنون پیدا تھئے، اتنا کوئی نیکی دی تمنا پیدا تھئی ہے، میکوں نکاح دے سارے ثواب یاد آوݨ پئے ڳئے۔ میں عدنان بھائی کوں آکھیا، میں کہ واحد خطبہ ہے، بندے دا دل آہدے، ایہے جیہا خطبہ میݙا ولا پڑھیجے۔ اتنا کوئی روحانیت چڑھی ہے، میں کہ ایہو خطبہ ہک دفعہ ولا پڑھیجے، لیکن ولا نہ پڑھیجے، کیونکہ جیندا جیندا ولا پڑھیے، ولا اوندا جنازہ جلدی پڑھیجے۔ ہک خطبہ کافی ہے، ہکی تے اکتفا کرو۔ اگر تہاݙے کنے پیسے نہیں ماندے، اے تہاݙے واسطے نصیحت ہے۔ اللہ پاک تہاکوں بخت ݙیندے، عروج ہے، تہاݙے واسطے پیسے نہیں ماندے، تے تساں جیڑھی تہاݙی ہک ہے موجودہ بیوی، ہوندو تے سارے لا ݙیو، ݙوجھی دا تصور ہی نہیں کرݨا۔ ݙوجھی شادی کرݨ انتہائی غلط ڳالھ ہے۔ بہرحال، ساݙے اڄ اتھاں ولیمہ ہے۔ ہوں کہ شادیاں چار ہی اچھیاں، لیکن ساݙا ہکو تجربہ کامیاب تھئے، لہذا ساکوں ٻئے تجربے کرݨ دی ضرورت کائنی۔ اساں کامیاب تھی ڳئے ہیں ہکے تجربے اچو، ساکوں ہکا کافی ہے۔ اور اللہ پاک دا لکھاں کروڑاں ارباں کھرباں شکر ادا کرائے، ونڄ کے نفلیں ادا کرائے کہ اللہ پاک نے اتنا خوبصورت ساتھی ݙتے۔ ایندے علاوہ ختم، فل سٹاپ ہے۔ جیڑھی قلم نال انہیں دستخط کیتے نا، اساں قلم بھن چھوڑیے۔ نہ او قلم ہوسی، نہ دوبارہ دستخط کریسی۔ تے خیر، اساں سئیں اتھوں ڳئے ہیں، کوئی گاڑیاں کٹھیاں کیتیاں سے۔ دولہے صاحب دی فرمائش ہے، عدنان صاحب خیر نال ہݨ گاڑی گھدی ہے نا سوک۔ تہاکوں پتہ ہے، میݙے نال آلے گھنن تے میکوں زیادہ خوشی تھیندی۔ میں دولہے صاحب کوں آکھیا، اسلام آباد دے حالات خراب ہن، عدنان صاحب دی گاڑی ہوسی، کالی گاڑی ہے، سوک، بڑی میں ہاں کڈھیندی ہے۔ میں کہ ہوکوں سݙیسوں؟ اوں آکھیا، ٹھیک ہے، بہترین ہے، ہوئے پئے، لیکن تساں اپݨی چھک کے آسو، برات ہوندے تے آسی، میں ہوندے تے بس۔ میں آکھیا، ٹھیک ہے۔ اساں اتھاں آئے ہیں، خیر نال اتھاں پوری برات کٹھی کیتی ہے سے، گاڑیاں شاڑیاں ڳئے ہیں ترتیب نال۔ تے جیڑھا خان مزہ آئے نا، ایویں سمجھو، اساں جیڑھا اسلام آباد وچ اسیں نکلدے ہیں نا، تے ملتان ڈی جی خان تک پہنچدے ہیں، تے جیڑھا ساݙا حال تھیندے، اوندے کنے کئی گنا زیادہ حال تھئے ساݙا بھکر ونڄݨ تے۔ مکݨ اچ نہ آندے، مکݨ اچ نہ آندے، رستے تے بیہل ہے، پتہ نہیں کیا ہے، سنگل روڈ ہے۔ اساکوں ایویں پتہ لڳے، ڳاݙی ساݙی اݙدی ویندی ہے، سپیڈو سپیڈ ہے، میٹر تے چیک مارو تو میکسیمم سپیڈ ہے 70 80، 70 80۔ تے تقریباً اساں 6 گھنٹے پہنچے ہیں۔ 6 گھنٹے۔ 6 گھنٹے اساں ڈیرہ غازی خان کنے بھکر پہنچے ہیں، 6 گھنٹے۔ اچھا، آخری کلومیٹر تے جو ودے ہاسے نا، تھکاوٹ ولا ایویں ہے، اڄݨ پتہ نہیں چوکھا پرے ہیں۔ جلے توڑ پہنچے ہیں تے ولا سہارا تے، ولا ٻیٹھے ہاسے ہوݨے، عدنان صاحب پئے آہدن کہ اچھا، ویندے ہوئے تھکاوٹ تھئی ہے، بڑا تھک ڳئے، آندے ہوئے سفر دا پتہ نہیں لڳا۔ میں کہ آندے ہوئے سب پتہ ہا کہ ہݨ اساں لیہ آ ڳئے، ہݨ اڳوں کوٹ ادو آ ویسی، ہݨ اڳوں چوک قریشی آ ویسی، ہݨ اساں دیرے پہنچ آئے۔ جݨ غازی گھاٹ کنوں اساں پہلے تسلی تھی ویندی کہ ہݨ اساں پہنچ آئے۔ اتھاں میں کہ 1 کلومیٹر جو پچھے ہاسے، ساکوں کیا پتہ بھئی اڳوں چوکھا پرے ہے۔ خیر، بکھر والے ساریاں دا شکریہ، تساں بڑی مہمان نوازی کیتی ہے، بڑی خدمت کیتی ہے۔ اور بندہ تھوڑا جیہاں سوشل میڈیا تے ہووے نا، ولا چودھاروں ݙیہدے، میکوں کوئی ڄاݨدا تاں کائنی۔ جݙاں میکوں آ کے ملے ایسے، میں تہاݙی ویڈیو ݙیہداں۔ تے میں اتھاں وی میں بس پہنچاں تے میݙی وش ہے کہ اللہ کرے کوئی میکوں ڄاݨدا ہووے، کوئی میݙی ویڈیو ݙٹھی ودا ہووے۔ تے پہلا پہلا ہک چھوٹا ٻال ہے، جو اساں گاڑی کنے لتھے ہیں نا، اچھا، میں کہا، "جی۔" "السلام علیکم انکل۔" ولا اوندے ابے آکھیا، "سئیں، اے تہاݙی ڈیلی ویڈیو ݙیہدے، اڄ تہاکوں لائیو ݙٹھے سی۔" ولا ایویں سارے فین نکلدے ہن، ولا میرج ہال تے ٻیٹھے ہاسے، گھوٹ صاحب کوں ملݨ آئن، نال میکوں وی آکھن، "سئیں روزانہ ویڈیو ݙیہدے ہاسے، اڄ لائیو ݙیکھ کیتے سے۔" خیر، ایندے نال تھوڑی بہت شہرت اساں کمتی ہے۔ اللہ۔ جنہیں کوں پتہ کائنا ہا، انہیں کوں وی تھوڑا جیہا اساں پرومیننٹ کیتے سے کہ اساں ولاگ بݨیندے ہیں، تساں سرچ کر کے نا امتیاز سیف اللہ دی آئی ڈی۔ تے خیر نال شادی انتہائی نیک کم ہے۔ شادی کرݨ اچ پیسے اڳڑدن، شادی کرݨ اچ چہرے تے نور آندے، جیویں بھرا تے چڑھیا ٻیٹھے۔ شادی دا، میں آکھاں تساں دنیا دے جتنا کامیاب انسان تھیندے او، تہاکوں اللہ پاک بخت ݙیوے، عروج ݙیوے، تساں سونے دے، ہیرے دے بریسلٹ پاتی ودے ہو، تہاکوں او چس، او نشہ، او سکون کائنا ملسی، جیڑھا ہک اے ڳانے پاوݨ نال ملدے۔ ایں ڳانے دی جیڑھی خوشی ہے نا، قسم اے، پوری برات ہے، جیلھے ݙیہدے ہن ڳانے دا، ایویں دل آہدا ہے، او وقت واپس آوے ہا، میݙے ہتھ اچ ڳانا ہووے ہا۔ سچی ڳالھ ہے، ایویں ہاں کوں بھیڄݨ پئے ویندے۔ اچھا، ٻیا وس نہ چلدا ہے نا، تاں اے دل آہدا ہے، اچھا، میں سبالا بݨ پوواں، چلو، ڳانا تاں ہوسی میݙا۔ ولا ایندے نال میݙی یاری وی ہے۔ ایں موقع تے بس ایویں میݙی ہک حسرت کوں حسرت رہݨ ݙتے سی، ولا میکوں ہک میݙا دل پھٹدا ہے ایں حسرت کنے، ولا میکوں ونڄ کے آہدے، "میں تیݙے واسطے ڳانا گھدا ہامی۔" میں کہ شادی ساری گزر ڳئی ہے، ڳانا میݙے ہتھ تے نہیں آیا۔ چلو، میں کہ عدنان صاحب دی شادی تھیسی، ایندی شادی تے اساں ڳانا پیسوں۔ حمید صاحب دی تھیسی، ایندی شادی تے ڳانا پیسوں۔ سبالے نہ بݨسوں، سبالے بݨدن نیاݨی آلے، دھی آلی سائیڈ تے، ساݙے پاسے رواج ہے، سبالے بݨدن۔ تے ہݨ او تاں سسٹم ہے کائنا، لیکن اساں 5، 10 منٹ پیسوں تے پاوݨ دی ویسے ہی۔ ہیں؟ اللہ دا بندہ، چار ٻال ہن، ولا تاں پویسوں۔ توں کیوں پوے؟ تیݙی شادی تھئی ہے، مہربانی کر۔ جی۔ اچھا، نوجوان کنوارے، او میکوں ہولے ہولے آکھے سوشل میڈیا تے نہ ݙسو۔ اے بھائی جان غیر شادی شدہ ہے، میں غیر شادی شدہ ہاں، اے وی بھائی جان غیر شادی شدہ ہے۔ اے کنوارے ہن، حالی تاں پرنا ہے، اڳوں دا پتہ کائنی کہ سوشل میڈیا تے انہیں شادی شدہ راہوݨے یا سنگل راہوݨے۔ اے حقیقت ڳالھ ہے۔ تے خیر نال اساں بھگتائی ٻیٹھوں۔ اڄ دا جیڑھا اتھاں ولیمہ ہے نا، اے ولیمہ ہئی میݙے ذمے۔ ہݨ تاں مین ڳالھ ہے، تساں آہدے ہوسو ممی ڈیڈی ٻال ہن، انہیں کوں کیندا پتہ۔ ساکوں پتہ ہے دیگ وچوں نتار کیویں کڈھݨا ہے یا دیگ کوں نتار کیویں ݙیوݨا ہے، پتہ کیویں لڳسی۔ تے انہاں کوں میں آکھیا، "اے ولیمہ میݙے ذمے، تساں نہیں پچھݨا بھائی جان کیا تھیندا۔" تساں ݙسائے، ہݨ ݙسو سئیں، جیڑھا تساں بکھری کھادے ہو، ٻہوں آؤٹ کلاس ہے، جیڑھا اڄ تساں قورمہ کھادے، تہاݙے کیا کمنٹ ہے؟ سچی ݙسݨا۔ بھائی، الٹیمیٹ لیول ہے۔ ہک تے جیڑھا ہے نا، انہیں میکوں ہک ڳالھ کیتی ہئی، شادی کنے ݙو چار ݙینھ پہلے، انہیں کہ قاضی صاحب، جیڑھا اتھاں ولیمہ تھیسی نا، اتھاں دوست احباب ٻہوں زیادہ ہن، تعلق واسطہ ٻہوں زیادہ، ڈیرہ غازی خان ہے، ٹینشن وی میکوں اوندی ٻہوں زیادہ ہئی۔ انہیں آکھیا قاضی صاحب، تساں ایں ولیمے دی ٹینشن نی گھننی، جنہیں دے بھرا ہوندن نا انہیں دے متھے تے وٹ کائنی آندے شادیاں دے اتے، او صرف شادیاں کوں انجوائے کریندن، تساں صرف شادی انجوائے کرݨی ہے باقاعدہ۔ اور میں ہیں ڳالھ کوں پلو نال ٻدھ کیتے اور میں کیتا وی ایویں۔ اڄ دے ولیمے تے میکوں بھرا فون کیتے، یار فلاݨا معاملہ، فلاݨی شے، میں کہ کائنا، میݙے نال ڈسکس نہ کریسو، امتیاز سیف اللہ صاحب نال ڈسکس کریسو۔ تے یقین کرو میں اے حقیقت ڳالھ کریندا ٻیٹھاں، اڄ میں ترے پلیٹیں اچوں سالن کھادے میں بذات خود، اتنا زبردست قسم دا جیڑھا ہے نا او قورمہ یا سالن جیڑھا کجھ ہے تیار تھیا پیا ہے تے ماشاءاللہ ٻہوں آؤٹ کلاس ہے، ٻہوں آؤٹ کلاس تیار تھیا ہے۔ خاص طور تے انہاں گوشت دا جیڑھا میں ریٹ ݙٹھے نا بعد اچ، تے گوشت دا انہیں ایکسٹرا ریٹ پے کیتا ہویا، جیڑھا روٹین اچ چلدا پئے۔ میں کہ یار ایندی کیا وجہ ہے؟ انہیں کہ ایندی وجہ اے ہے کہ کوئی ایسا لقمہ، کوئی ایسا نوالا، کوئی گوشت دی ایسی ٻوٹی نہ ہووے جیڑھا ذرا ہے کہ کہیں بندہ منہ اچ جیویں پاوݨ لڳے تے ولا او پرے رکھ ݙیوے۔ تے ماشاءاللہ الحمدللہ ٻہوں زبردست طریقے تے انہیں مینج کیتا ہویا ہے، ہر ہک شے کوں پراپر مینج کیتا ہے۔ دیگاں ٻہوں سوہݨیاں، میں آکھیا نا ساکوں دیگیں دا نتار ݙے کے پتہ لڳ ویندے بھئی کھاوݨ دا ہے یا کائنا۔ جیڑھا دیگ دا مہتر اساں بݨائے نا، مہتر اساں بݨائے سے عدنان صاحب کوں۔ عدنان صاحب، تساں ݙسو، جیلھے دیگاں ݙٹھن تہاݙے اتے کیا گزری ہے؟ میݙے اتے گزری سو گزری جیڑھی سئیں گزری ہے۔ ڳالھ ہے میں جویں دیگ دا ڈھک چاتے، میں کہ اللہ کرے پوری تھیوے۔ اتنا کمال، اتنا کمال اوندی جیڑھا رنگت ہے تے ٻوٹی ہک ہک واضح ہے، بڑی وی آئی پی بݨی پئی ہے۔ میں کہ یار جتنا مہمان ہوندے پن، انہیں چار گنا زیادہ کھاوݨا۔ اے ڳالھ ہے بھئی اتنا مزے دا سالن بݨیا پئے، قورمہ بݨیا پئے تے اے تاں مار کا چھڑیسن کائنی۔ اللہ کرے پوری تھی ونڄے۔ تساں آہدے ہوسو شادی تے لوک چٹی سمجھدن نا، اساں ساݙا جیڑھا سرائیکی وسیب ہے نا، اساں ڳاں ݙاند کوہݨ آلے جوان ہیں، ساکوں الٹا خوشی تھیندی ہے۔ اساں تاں چڑوئے کوں آکھے تیں جیڑھا گھیو پاوݨے، ڈالڈا پاوݨے۔ میݙی تے خواہش ہے او با آئل پاؤں زیتون آلا، لیکن او اولیو آئل نہ تھیندا پئے، لیکن اساں ڈالڈا، اساں کہ وی آئی پی گھیو، ہر شے تے زردہ، زردہ چا کیتا؟ جی جی، زردہ ماشاءاللہ۔ زردہ۔ چاول گھٹ ہن کھوہا ڈھیر ہے تے بدام گھٹ ہن رس گلے ڈھیر ہن، ولا رس گلے گھٹ ہن گلاب جامن درے ہن، گلاب جامن گھٹ ہن کشمش درے ہے، مطلب ہر چیز چڑھدو چڑھ ہے، ودھ ڳئے۔ ہیں ڳالھوں جوان کوں ولا 781000 روپے، جئیں 1000 روپے ݙیوݨا ہئی نا، ہوں سوچے اتنا کھادی ٻیٹھاں، شرم آندی ہے، کوئی نہیں، گلہ نہیں میں کریندا کہیں دا۔ اتنا کھادی ٻیٹھاں، شرم آندی ہے۔ تے لہٰذا ہݨ میں 2000، 3000 ودھا کے ݙیواں۔ ایندی وجہ کنے ساݙا عزت قائم رہ ڳئے۔ لیکن مین جیڑھی ڳالھ ہے مبارکباد۔ تساں کمنٹ دے وچ قاضی صاحب کوں مبارکباد لازمی ݙیوݨی ہے۔ تے ہک ٻیا کم کریسو، سارے گوگل تے ویسو، اتھاں لکھسو 1000 روپیہ، ولا امیج دے اتے کلک کریسو، اتھاں 1000 روپیہ ڈاؤن لوڈ تھی ویسی۔ جیڑھے میݙے آلے کار غریب غربا ہن، او تساں کمنٹ اچ 1000 روپیہ ٹیگ کرو۔ جیڑھے تھوڑے جیہے پھردے ہن، میݙے کنے زیادہ تگڑے ہن، پھردے ہن جوان، تساں 5000 آلا نوٹ ڈاؤن لوڈ کرو، تساں ولا کمنٹ دے وچ 5000 کرݨے، کیونکہ تساں سلامی وی تے ݙیوݨی ہے نا۔ کمنٹ دے وچ کانگریچولیشن ای ٹی سی دی بجائے تساں نوٹ اٹیچ کرو، 5000 آلے، 1000 آلے، کوئی ہن ساݙے جیہاں سادھ ہن جو حمید وی سادھ ہن تاں 500 آلا کرݨا۔ ہاں سچے، میں ایں جوان دا تعارف کراں۔ کیتی نہیں میں تساں۔ ہاں، ایں جوان دا تعارف کراں۔ ایں جوان دا سئیں میں پورا شجرہ ݙسیناں جتنا میکوں پتہ ہے۔ ماشاءاللہ ݙاݙے جان چار شادیاں ہن۔ چار ہن سئیں؟ اچھا، ابے جان ݙو ہن؟ ݙو ہن سئیں؟ ماشاءاللہ ݙو ہن۔ تے انہاں آپݨیاں تو صرف ہک۔ ماشاءاللہ ٻال ہن۔ اللہ پاک خوشیاں ݙیوے، درہیں ݙیوے، اللہ پاک زالیں درہیں نہ ݙیوے، ٻال درہیں ݙیوے تے برکت ݙیوے۔ لیکن پوری برادری دے وچوں، بکھر رکھ اے ڈی جی خان تک، ساریں کنے جیڑھا وݙا سیرھا اے حمید بھئی دا اے۔ اے جیلے پوائے نا، اتھوں کنے رکھ پیریں تک سیرھا اڳوں بچا پئے، لمبا تھیا پئے، مطلب اتنا وݙا تے لمبا سیرھا ہے کہ او پیریں کنے، مطلب جیڑھا اساں ایوارڈ ݙیوں نا وݙے سیرھے دا، وݙے سیرھے دا ایوارڈ گوز ٹو حمید بزدار صاحب۔ اور حمید بزدار تہاکوں پتہ ہے کٹر بلوچ ہے، ایویں سئیں؟ اور اوندے کنے اڳوں ودھ کے، جیویں میں آکھیا نا کشمش گلاب جامن کنے ودھ کے، ایویں حمید بزدار ول بلوچیں کنے ودھ کے اڳوں پہاڑی ہے۔ کیڑھا پہاڑی علاقہ ہے؟ ٹرائبل ایریا فاضلہ کچھ۔ ٹرائبل ایریا فاضلہ کچھ، ہک ولا پہاڑی، ولا پہاڑی تے نا جیڑھا کو فاضلہ کچھ دے نوجوان ہے نا، اوئے ہوئے ہوئے، اے جیڑھا دل رکھے نا۔ یقین کرو، مہمان جو ونڄے، بھانویں سئیں او 100 روپیہ ݙیہاڑی کماندا ہوسی، کوہیسی ٻکرا، ایویں ہے؟ گوشت کوہسی، اتھائیں پتھریں تے رت ول تھیسی، گوشت بڑسی، ککر نال لٹکا کھڑیسوں، چھل مچ کر کے مہمان کوں گوشت کھویسوں، او نوجوان۔ اے خیر نال ویڈیو تہوں وݙی تھیندی پئی ہے، کیونکہ میں اتنا خوشی اچ ٻیٹھاں، میں آہداں میں وسیم اکرم بݨ ونڄاں کہ شادی دی کمنٹری چلدی رہے، چلدی رہے، چلدی رہے، اور گھوٹ دے چہرے دے اتے جیڑھی کھل ہے، اے ݙسیندی پئی ہے کہ کتنا خوش تھیا ٻیٹھے۔ اے کھل اور ماشاءاللہ، اڳلی ڳالھ ݙسیناں، میکوں آندی شرم ہے، اے آلی ڳالھ جیڑھی ہے، اے جوانیں واسطے۔ اگر اے میݙیاں بھیݨیں، دھیریں ویڈیو ݙیکھدیاں پئین، تہاݙے واسطے ایہا تلائی، تساں بس کرو۔ تے جیڑھے چھوٹے ٻال ݙیکھدے پئین، انہیں واسطے ایہا تلائی کہ تساں بس کرو۔ اے جیڑھے وݙے جوان ݙیکھدے پئے وے، اے تہاݙے واسطے، تساں تے ݙیکھ سڳدے وے، باقی نہیں ݙیکھݨی، بند کرو، میں سچی ڳالھ آہدا پیاں، گندیاں ڳالھیں تھی سڳدیاں۔ شادی ہے نا۔ اساں ماشاءاللہ، ہاں، مذاق کر رہا ہوں، گندی ڳالھ کوئی کائنی، ویسے سسپینس کریئیٹ کرݨا پیا۔ اساں ماشاءاللہ اتھائیں ہاسے تے ساݙا فون چلݨ شروع تھئے۔ سیج تیار تھی ڳئی؟ سیج تیار تھی ڳئی؟ احمد کتھے؟ میں سیج تیار تھی ڳئی؟ او تالے لڳے پئن، یار تالے لڳے پئن، تالا بھن ݙیو، سیج بݨاؤ۔ میں آکھیا جی گھوٹ جھلیندن، گھوٹ آکھے تالے بھن ݙیو، تالے بھنوائے سئیں۔ سچی ڳالھ ہے۔ چابیاں چاتی ڳئن بکھر، سیج والا پیتوا دے سی، دروازے تالے بند ہن، دروازے بند ہن، نہیں آکھے بھن ݙیو، دروازے بھن ݙیو، تالے بھن ݙیو، سیج بݨاؤ۔ سیج بݨائی ہے، ماشاءاللہ، ولا سیج سچے پھلیں دی سیج، گلاب دے سچے۔ گلاب دے پھل لا ݙتے نے، میکوں پتہ ہے، میں آکھیا یار اے سارے گلاب ہن، اے تاں ولا ایچنگ تھیسی، الرجی تھیوݨ پئے ویسی۔ میں جو ڳیا، میݙا تاں بھرا ہے، فیملی ممبر ہے، میں جو اندر ونڄ کے سیج ݙٹھی ہے، ایویں میݙا ہاں کڈھ کیتے سی۔ دل آہدا میں اپݨی ہک دفعہ ولا بݨاواں سیج، ولا اپݨے ٻالیں نال ٻہاں، اتنا مطلب خوبصورت ہے۔ تے میں جلے ݙٹھی ہے، میں کو آکھیا، یار، اے سچے پھل زیادہ لڳے کھڑن، اے او تھیسی، ایچنگ تھیسی، الرجی، مطلب، تھوڑا تنگ رہے۔ نہ، نہ، ایندی نہیں، اے پینٹ تھیا کھڑے، ایندی ہے ہوا۔ اے فرنیچر پینٹ تھیا کھڑے، ایندی ہے۔ دروازہ بند ہے، گلاب دی خوشبو مچی کھڑے۔ خیر، ٹھیک ہے، اڄ ول میں پچھے، سݨا، آہدے پھل سک ڳئے۔ میں آکھیا نوجوان، توں جھلیندا نہ ہاویں، توں آہدا ہاویں میݙی شادی تھیوے، میݙی سیج 10 ݙینھ کھڑی رہسی، مطلب 10 ݙینھ جوان سیج تے نہ لہسی، سمجھدے پئے ہوسو۔ تے اڄ تاں میں جوان کنے پچھے، جوان آکھے پھل سک ڳئے۔ جیڑھا سیج بݨاوݨ والا ٻیٹھا، اوں آکھے، پاݨی مارو۔ پاݨی مارو، پھل تازہ۔ عدنان صاحب ٻیٹھا، عدنان صاحب آکھے، پاݨی دا بالٹا جو سٹو، پھل تازے نہ تھیندے۔ پھل سک ڳئے۔ پھل جلے سک ونڄن نا، پچھے ڳالھ کر، تازے پھل کوں پاݨی ماری رکھو تے ترو تازہ رہندے۔ لیکن ایندے سارے پھل سک ڳئے۔ تے لیکن جوش، جذبہ برقرار ہے۔ برقرار ہے۔ ماشاءاللہ، ٹائم نال ہݨے تیاری کیتی ٻیٹھے ہن کہ میں جلدی ویساں، ککڑیں ڈھکڑیں۔ کوئی سرائیکی دی مثال ہے، جیڑھے لوگ سمجھدے، انہیں کوں پتہ نہیں بھئی ککڑیں ڈھکݨ کیا ہوندے۔ خیر، اے ویسے ککڑیں یار کیا ہے، سرائیکی دی مثال ہے، میں ہاں، لوگ سرائیکی لوگ نہ ہو، کوئی شکایت نہیں۔ ایں ݙیگر نال تیاری کیتی ٻیٹھے بھئی ویساں، ککڑیں ڈھکیساں ٹائم نال۔ تے ولا مہمان، تے میں آکھیا توں ٹائم نال ککڑیں شکڑیں ڈھک، کھاݨا شاݨا کھا۔ تے ولا اساں ہی ملݨ آندے پئے ہیں۔ میݙا تاں گھر تھیا، میں دیرے ہاں، میں جے تین وارا اتھاں ہاں، انہیں دے مزے ہن۔ میں آہداں میݙے وس اچ ہووے نا، میں گھوٹ کنواریں دے تلی دے اتے مٹی وی نہ لڳݨ ݙیواں، اتنا پیارے لڳدے ہن گھوٹ کنوار۔ تے میں آکھیا، اڄ تساں ولیمہ، کل تہاݙی دعوت ہے، پرسوں وی، تے ہݨ فجر ولا تہاݙی دعوت ہوسی۔ میں جتی ݙیہاڑے اتھائیں ہاں، عیاشی، ایویں ڈیلی انجوائے، سیر سپاٹے۔ ولا میں ویساں پیا، تے ولا تساں ریلیکس تھی ونڄے، نارمل تھی ونڄے، پھل تہاݙے اونویں سک ڳئن۔ باقی اے کہ چلݨ پھرݨ ہے، چلݨ پھرݨ ہے، ہک تھوڑا کنٹینیو رکھی رہے ونڄو۔ آخر باقی اتھوں ہی تھک پوسو۔ جے پھل سک ڳئن تاں رستے ہی سک ویسن۔ اوندے بعد تساں ولا اپݨے کم کار روٹین تے، تے اساں ایویں چلدے رہسوں۔ تے شادی دی ڳالھ تھیندی پئی، خیر نال ولا آکھساں ولیمہ کیتی ٻیٹھے ہیں۔ قاضی صاحب کوں مبارکباد ݙیو چا۔ ویڈیو لمبی ات ڳالھوں ہے، میݙا دل آہدے ایہ جتنا ولا لا چھوڑاں، لیکن ساݙے کنے باقی پچھوں اتنا پھل کینی بچے کہ اساں اڳے جیڑھا پھل تساں، سارے سک ڳئے۔ جیڑھا نیندر تساں ݙسی ٻیٹھے وے، میں نینے دا ݙیوݨے دار ہاں، سارے سویرے گھر پہنچے ٻیٹھے ہوسن، بھئی پیسے ݙیو، اوکوں گھٹا چھوڑنا۔ میݙی ڳالھ سݨو، جنہیں اگر کوئی شادی دی امداد کیتی ہے، تے اساں انہاں کوں پہلے آکھیا ہے بھئی تساں 2 مہینے، 3 مہینے منگݨی نہیں۔ بھاویں ساکوں نیندر اڳڑی ہے تھوڑی، تے بھاویں زیادہ۔ ہاں۔ جیڑھی تہاکوں میعاد ݙتی ہے، تساں ہوں میعاد کوں آؤ۔ اے نہ ہووے سویرے ٹرے آؤ، 7 لکھ 80 ہزار ہے، ساکوں 80 ہزار چا ݙے، تے باقی بعد وچ کریسوں۔ مارکا جیڑھے لین دین آلے وے نا، تہاݙے نال جیڑھی ڈیٹ اساں رکھی ہے، ہوں ڈیٹ تے پورے اترسوں۔ اے باقی ساݙے آپت دے وی ہن یار، ہݨ زال مرد ہن، اگر نیندر اڳڑی ہے، سلامی اڳڑی ہے، سلام اڳڑے، تے انہیں کیا ہوندے؟ کیا کجھ کشا مناوݨا ہوندے۔ کیا ناں ہوندے ادھر دی؟ زال پئے پرنیندے نا، سوری، چھوہر پئے، لڑکا لڑکی پرنیندے نا، اے زال او کشا پئے پرنیندے۔ لڑکا لڑکی پرنیندے نا، او کشا منیندے۔ سیلیبریشن۔ سیلیبریشن نہیں منیندے، کشا مناوݨ ویندے۔ ہنی مون۔ ہاں۔ ہاں، ہنی منی۔ ہاں، اے ڳالھ ٹھیک ہے۔ ہاں، ہنی مون، ہنی منی آہدا۔ ہنی مون مناوݨ ونڄݨے نے، ہݨ انہیں کنے پیسے ہوسن، ݙو چار روپے ہوسن، تے ہنی مون مناوݨ ویسن۔ اے نہ ہووے ہنی مون مناوݨ ونڄن تے ہنی ہووے تے منی نہ ہووے، ولا تے فائدہ نہ آسی۔ لہذا جنہیں پیسے گھنݨے، بھرا ساکوں 70 ہزار روپیہ نیندر پئی ہے۔ تے جیڑھے ساکوں ݙیکھ کے ٹھردن، خوش تھیندن اور انہیں پیسے کینی گھنݨے، تہاݙے واسطے اطلاع ہے کہ ساݙی 7 لکھ 81 ہزار روپے نیندر پئی ہے۔ تے خیر نہ لڳو، انہیں دا پلان کریں۔ میݙا تے دل آہدے مڑی ہݨ ویڈیوز دا، ولاگ دا ڈائریکشن ہی چینج کر ݙیواں۔ اے ویڈیو ہے ولیمے دی، اڳلی انہیں دی ویڈیو ہے جے ہنی مون تے آ ڳئن، اتھاں اتھاں ودن، اتھوں انہیں پھل پٹن۔ تے کیا؟ یکا۔ اڄ ویڈیو سئیں لمبی تھی ڳئی ہے، سیج دتا آ ڳئے، چھٹی اے ݙیو۔ یکا شادی، شادی تے نہ کرے رو۔ اے دوست پرنیندے پن، انہیں دی شادی بھگتا، ایویں بھگتا۔ بس جیڑھے ہݨ اتھوں، ایہا ڳالھ ݙسا ݙیاں۔ اڄ مختصر بڑی سیریس تے قیمتی ڳالھ ہے کہ جنہیں لوگیں دا جذبہ ہوندے نا، ساری شادی تھیسی نا، اساں ایویں ثنا فنا کر ݙیسوں اور پتہ لڳسی کہ مرد ہے اور شادی کر کے ݙکھائی، ایسے بڑے بھگتے۔ ٹھیک گرو جی، مار اکثر بس چھوڑو پریں، ٻئے ہی ہن سارے، اساں نہیں۔ مارکا بسیج میں نا، اے کیونکہ ایسا برکت والا سسٹم ہے، تو ادا جتنا وی مزاج ہووے، عاشق مزاج ہو، پیار کرݨ والا، کشور ڳالھ ہی مک ویندی۔ برکت ہوندی ہے نا، بس تھوڑی تے تساں رڄ پوندے وے، ٹھر ویندے وے، تے تھوڑی تے برکت پئے ویندی ہے۔ تے اگر ہووے خراب مراب، تے ولا پچھے برکت نہیں ہوندی، ولا ہبلاس رہ ویندے بندہ۔ تے اے بھی شے کھا کے نا، کتھے شادی تے ڳیا ہوندے نا، آہدے ٻوٹی کھا کے نا، چھچڑے کھا کے نا، چاول کھا کے نا۔ تے اپݨے گھر پکی پئی ہو تو دال نال ہی ڈھڈ بھریج ویندے۔ ایویں سئیں سارے چاول ہݨے نہیں کھادے، پچھلی شادی واسطے کجھ رکھو چا۔ ہݨ انہیں چھٹی ݙیو۔ اچھا، انہیں چھٹی ݙینا، آخری ڳالھ کریساں۔ 7:30 ہن۔ 7:30 تھی ڳئن۔ جوان ون نے، ڳالھیں درے ہن، لیکن کرݨ تے دل نہیں آہدا۔ بس اتھیں اجازت منگدے ہیں۔ کمنٹ تے لازمی انہیں کوں سلامی پیش کر ݙیسو۔ تے ویڈیو اچھی لڳی ہوسی، سلامی دے طور تے تساں شیئر ہی کر ݙیسو تے لکھ کھڑیسوں 5 ہزار روپے۔ ولا تساں ساریاں دے شیئر پڑھائے کہ کیڑھے بندے کتنا ݙتن۔ ولا جلے تہاݙی شادی تھیسی یا تہاݙے کہیں ارلے پرلے دی شادی تھیسی، تے اساں ولا ݙو دفعہ شیئر کر کے اتی دفعہ لکھ کھڑیسوں۔ اے تاں ہک ڳالھ میکوں ݙسیندا ونڄو، اے جیڑھا 7.5 لکھ برابر کیتے، او انہاں دی برابر کیتی ٻیٹھے، نیندر تہاݙے۔ امید، میں تے ہلے نہیں گھنیا نا، میں تے تہاݙے نال ٻیٹھاں۔ مارکا ٻدھے نے۔ پتہ لڳے فیس بک توں برابر کرے۔ مارکا ٻدھے نے، سئیں اجازت ݙیو۔ خیر، اللہ پاک ساریاں کوں خوشیاں ݙیوے، سارے جوڑے واسطے دلی طور تے دعا کریسو۔ اور میری ہک بڑی وش ہے، بڑی وش ہے، اور میں اللہ تعالیٰ دے حضور ہتھ ٻدھ کے اپیل کرینداں، دعا کرینداں، تساں آمین آکھسو کہ ٻہوں جلد اللہ پاک ایں جوڑی کوں اپݨے گھر سݙاوے اور اے ݙوہیں میاں بیوی اللہ دے حضور حاضری ݙیون، روضہ رسول تے حاضری ݙیون اور اتھاں ونڄ کے شکر ادا کرن۔ تے ایندے کنے ودھ کے میرے کنے کوئی تحفہ کائنی کہ میں انہاں واسطے کوئی وش کراں۔ میری وش اے اللہ پاک پوری کرے۔